Kiambote kieno. Se yantika ovova mu ndinga eto ya Kikongo. Conforme disse ontem, na minha mensagem, que vou falar em Kikongo e vou falar também em português. Edi diantete, ntondele, ntondele, ntondele diaka kwa yeno awonsono lukutulandanga omu buka kiaki kia Kongo. Matondo yo matondo diaka kwa yeno, mpangi zame. Savo owunu lumbu, i lumbu yavovele vo se twamokena kintwadi, se yavova, kuma mono ngina ntwadisi a buka kiaki kia Kongo. E kiaki buka twayantika kio muna 2012. Então, foi em 2012. I muna twayantika e buka kiaki. Wau e buka kiaki, e ngindu za buka kiaki yinki? I tonesa o nkanda ndombe mpasi wadizaya. Wadizaya. Wazaya okudizitisa. Wazaya ovanga o mambu mana mambote. Wazaya okuditwadisa. O nkanda ndombe wazaya nani kena, o ndombe i nani, e nkadilu andi yinki. Savo e kiaki i e mpe yo zayisa kwa nza kuvo o yeto Akongo, o yeto andombe, tuna. E kiaki i i ngindu twakala zau, o tuna zau se, muna tombola e buka kiaki. Wau mama yingi tumonanga wau. Twiza mona kuvo mpasi zayingi tuna zau yeto andombe, muna lembi kudizaya. Yeto andombe tuna kaza ye mpasi. Tuna dila. Kansi tu, ye mpasi ye nzala. Tuna kaza yo lombe ntangu zawonsono kwa Tata Nzambi katusadisa. Tuna lombe ntangu zawonsono yo kwenda leka muna zinzo za Nzambi. Mpasi vo o Yesu Kristu keza katunata kuna mbanza velela kuna kwakondwa e mpasi. Mu lumbu yayi yaviokele, mama yingi twatudidi momo buka, muna songa vo, o ndombe ofwete kudizaya. Ofwete kuditala muna vana talatala, yovo pelo, kakuditala kuvo nani. Wau kuditalanga muna pelo, nani omonanga? Nzambi omonange? Oh, oh. Nani omonanga? Yesu omonange? Oh, oh. E talanga muna pelo, nani omonanga? Satana omonange? Oh, oh. Nge mosi ukudimonanga. Wau ukuditala, wakudizaya. Nge ndombe, mpasi vo watona. Wazaya vo u nani. Wau se tukota mu mvula mpa. Mvula yayi, mvula ya mpa. Mais tufwete kudizaya, vo ke tukudizeye ko, twasikamesa e ntona zeto. Mpasi vo twakatuka muna mpasi zozo tutazingila. Vo tusikamesa o zayi weto, se twazaya vo, va ntandu a kimvwama tulekanga. Kansi tuna mona e mpasi. Vo tusikamesa o zayi weto, se twazaya vo, o ntoto wowo Nzambi kakutuvana wazala yo dia. Kansi tuna fwe nzala. Vo tusikamesa o zayi weto, se twazaya vo, kiongolo, oyeto tuna ye ngolo za mpwena. Muna mwanda. Kuma nki yeto tuna wantu antete bavangwa kwa Tata Nzambi. E kuma vo tuna wantu antete bavangwa kwa Tata Nzambi, maswekameno mayingi ma mwanda mena muna yeto. Kansi ke tukudize kweto ko. Maswekameno mayingi mena ma mwanda mena muna yeto. Kansi mavakitulwa se loki, yovo kindoki. O mabundu mayiza ntwadi yo ngiadi. Mabundu momo ke mayiza mpamba ko. Mpasi bakatule kinzambi kiokio twazaya oyeto. E ngolo zozo twakala zau za mwanda, zazaya e maswekameno ma mwanda, muna kutukatula zo, e ngolo zozo, yo kutuyala muna ngindu, yo muna nitu. Yo yala e nsi zeto. I muna diodio vo twayiza natinwa o mambu ma Nzambi. O mambu ma Nzambi ke mayiza ko mpasi matomesa e zingu yeto. Nkatu, nkatu. Vo tungindulanga vo, o mambu ma Nzambi mayiza kwaku mpasi vo yeto andombe twakatuka muna mpasi, nkatu. Kuma nki mvula 5000 ma mvula se twina. Kansi twe mpasi, tuna zau kaka okwaku Afrika. I 5000 ma mvu. E zi protestante, católica, ye zozo religião zawonsono, se zina mu ntoto wau wa Afrika, kansi twe mpasi ziwokelanga kaka e ntangu zawonsono. Wau tulenda kudiyuvula yo kuditona. Twazaya vo, est-ce que omomo mabundu twanatinwa, mpasi mayiza kutukatula, yovo mu mpasi mekututulanga. Nanga e mvutu, konso muntu una zau. 5000 ma mvu se bena kwaku yo mambu ma Nzambi. Est-ce que nki kiakatuka muna yeto? Est-ce que mpasi zawokela, yovo zakuluka, yovo zakatuka? Tukuditona. E mpasi ziwokelanga e ntangu zawonsono. Yo kututula vo, konso dio tuvanga, yau mosi ntwadisi bakatukidi a mindele, basidi sisa o wana eto, bamene balonga o wana eto, mpasi batulonga o mambu ma Nzambi. Okwiza kutulonga o mama Nzambi, mpasi vo o zayi weto wakala kaka muna ngiadilu zau. Dilu vo tuna twayalwa. I yo tumonanga vo, e nlongi mama Nzambi, se kwaka vo, ke lukadi yo wonga ko. Ekolo lukalanga yo Yesu Kristu. Ke lukadi yo wonga ko, kuma o Yesu una yeno. Ondioyo kena yo wonga ko. Kakala muna mpasi. Kazingila muna bwayi. Kazingila muna nki. Yo gwandama. Yo zingila muna zingu kimosi kia mbibimbi. Kazizila. Kakadi yo wonga ko kuma o Yesu una yandi. Kansi tuna mone mpasi. E kiokio, i momo mekutulekesanga e ntangu zawonsono. Oyandi mosi papa pasteur, oyandi nlongi, e kabaka zo kaka e nzimbu zafwana. Otadidi. Ku Canada oku, wo, se kuna ke kwenda vangila dibundu. Ku Europe oku, wo, ku França, ku Alemanha, ku Bélgica, ku Portugal, se kuna ke kwenda vangila dibundu. Nki kelembi zizila, kuma Yesu una yandi. E mpasi kelenda kumbwila ko. Nki kelembi zizila. Akaka una kuna, obakidi o wana wonsono, omene batwika ku nsi za Mputu. Nki kelembi yambudila o wana andi bakala kwa kuna nsi zazina, kuna Afrika. Kansi ti muna nwa andi, luzizila. Muna Yesu luna yawonsono. Muna Yesu luna lwamvwama. Kansi tu wantu bena mone mpasi. Oyandi obakidi o wana andi, yo nkento andi, otinisi, muna nsi zankaka. Kansi kwa nkangu kevovesanga vo luzizila. Kuma nki yo Yesu Kristu luna yandi. E mpasi kelelenda kulubaka ko. Kansi tubena tioya ye mpasi, ye nzala. I momo tuvovelanga vo, o mambu ma Nzambi, ke mayiza kutusikamesa ko, lekesa mayiza kutulekesa, mpasi twakala toujours, ntangu zawonsono, muna bubu. Oyeto a ndombe, konso una mvovele kala, tuna ye ngolo zayingi, ngolo za mwanda. Zisalanga mpe muna kinitu. E ngolo zozo tuna zau, kansi ke tuzeye zo sadila ko. O unu tukalanga vo, amindele bazeye mvimba kina bayiza. Bayiza gwana vovo, e Kongo, nsi ya mpwena. Kansi tu o wantu bena mokena ku ndambu, ndambu ye ndambu, zunga ye zunga yanda, kansi wantu bena mokena yo kala kintwadi. Bayiza mona ko vo, tuna yo una tufwete kangila e mvula. Bayiza mona ko vo, tuna ye ngolo za twika e nsumi, yovo nsongonia. Muna mwanda. Bayiza gwana vo, tuna ye ngolo za twika e mbandazi. Kwa wantu yovo kwa makanda. Bayiza gwana, tuna ye ngolo za bukisa konso uvangilanga mbutane mwanda nsemi, yo baka e nkandi, yo tula vo nga mikitukidi nga nkele. Bayiza gwana, tuna ye ngolo za twika abeli ya savo e mbwingina. Mpasi vo zenda za takara, yovo za nwanisa eki, yeki, yeki. Bayiza gwana, tuna ye ngolo za sako vo, una otula titi ova, o muntu odiete kio, okitukidi e mbasu ina kumbaka. Kina bayiza ye bamona: "Ah, wantu yaya, una tukubayambulila kaka muna nkadilu kiaki. Twalembi kio bebesa. O wantu yaya ke tulenda kubayala ko. Mu mpasi tukota." Ndonga bevova ko vo: "Oh, kadi ndioyo tata, ovovanga ko kosa vo mambu ma umbeni kaka kesimba sanisina." Ve. Ke mambu ma umbeni ko. I wowo wazingilanga nkaka zeto. Bakala ye ngolo zozo. Za kanga e mvula, za kanga o mupepe. Za nokesa e mvula. Zamonekanga muna mwanda, yo sambila muna mwanda, et en même temps yo moneka mpe muna physiquement, savo, yo moneka muna meso ngu. E tadi dio mwene vo e mvula mpe inokene. O uta kwenda yo muntu okangidi e mvula, e kelwaka kuna nzo andi, e mvula inokene. E katudi una e mbandazi, olenda mio manisa. Olenda mpe twika e mbandazi. Mo mawonsono mundele kina kamona mo, yandi ko vo: "Wau, tukubakatula e nkadilu zozo." E zozo nkadilu, zina nkadilu za Satana. Kiongolo, i ngangu za mwanda e zozo o Nzambi katula muna ngeye yo mono, kuna ngiantikilu a nza kakutuvana, yo akutuvana e ngolo zo zawonso, yo zaya e titi yo yawonsono, yo zaya ko vo edi, yedi, ye nswekameno. Vena e titi yankaka, una osimba kio, o muntu una vioka va mbela ko, kukumona, ke kumona ko. Mio yawonsono ikitwilu se loki, ikitwilu se kindoki. Diodio yayiza sonena vo e kindoki que é conhecimentos amplas, amplas conhecimento. E kindoki i sia vo i nzayilu zaluta. Zozo mundele kayiza baka, yo kwiza zo tula, yo kwiza zo vana e mpila mbi, mpasi vo wantu bamona vo i bi, yo kitula zo muna mpila mbi. Kia ngolo yau. Bemantisanga e viau, ikatukidi, itukidi okwaku, yele até kuna Afrika. Momo kati kwa zulu, est-ce que oyau muna mpangilu zozo ke loki kwe? Mbe loki kwandi, ça veut dire altos conhecimentos. Sia vo, nzayilu za mpwena, za nda. Zilenda baka ngangu, za katula e viau, ituka ku nsi ankaka, yele nsi ankaka. Nzayilu za nda, muna lenda kala vo, oyeno luna kuna, muna nsi zayingi, zayingi-yingi, omono ngina vova okwaku, luna kungwa, luna kumbona. Ke loki kwe? Okwa mindele ke loki ko, okwa yeto, una kala vo, una ye ngolo za mbwingina, wakanga e mvula, watwika e nsongonia, kuna kwa ngeye loki, kuna kwa yau tecnologia yovo ciência. I mvidilu ya ndombe yoyo. Ndombe ovididi. Ovidiswa. Muna sako vo, omomo kazeye, e nzayilu zozo kazeye, zikitwilu se bi. E nzayilu zozo kazeye, zikitwilu se usatana yovo bruxarias. Wau bamene vakitula vo se bi, eyo wantu awonso bazeye nzayilu zozo zawonsono, bamene vaswekama. E bamene vaswekama, se kwenda vangi mambu ma nsweki. Konso diambu divangamenanga muna nsweki, ke dikalanga diambote ko. I diodio tumwenanga o unu lumbu, wantu bena ye ngangu zozo, se kwenda tudila wantu e mbasu, se kwenda tudila wantu e kingandi, se kwenda tudila wantu e loko yambi, se kwenda tudila e kingandi, se mvula yo kwenda ye mbandazi, muna nitu za wantu, kuma nki maswekama. Muna ntama e kolo kele makala maswekama ko, konso kanda dia wantu, konso família yovo clan ya wantu, bakala yo wantu yoyo bakala ye ngangu zozo. Mais, o mundele kina kayiza yo mambu ma Nzambi, omene mavovidisa, yo mana mo vakitula muna nkitula yambi, makitukidi se mambu maswekamena. E telefone yabokela okwaku, obokele kuna Alemanha, obokele kuna Amerika, obokele kuna Afrika. Ke loki kwe? Mbe loki kwandi. Wo bokelwanga vo altos conhecimentos. Mas oyeto, una kala vo, muntu omokenanga ye nuni, yo nuni okwenda zayisa, omomo kamokene yo muntu kwa kwenda mtula kwa muntu ankaka. Mpasi kazaya vo, adieyi dina muna muntu, muna mpangi zame, kuna kwa yeto makitukidi loki. E kuma, i vana twayiza vidisilwa e ngindu. Tuvididi, e kiwuntu kieto kikatukidi. Ndonga bevova ko vo, ah, ndio mbuta tuzolana, wazola sanisina mambu ma kindoki. Non. Tukatula e ngindu zozo za sia vo kindoki. E kindoki, ye kiokio kia mindele, ye kiokio kieto, kindoki kaka, ça veut dire altos conhecimentos. O mundele encore wavaikisa e zozo altos conhecimentos como ciência. Ilenda tangwa muna sikola, yo zayisa kwa wantu awonsono. Ikitukidi se mambu mambote. Oyeto encore twava mo sweka yo kwenda tudi mo, makitukidi, yo kwenda swekamena kuma nki, ezi pasteur ke bazolele ko vo wantu bazaya mo, makitukidi se loki, se bi. Akwenda vangila wantu e mpasi. Ndonga bevova ko vo, aye ndioyo ke muntu diaka ko. Non. Zaya kudizaya. Una gianso kuditona, se wazaya mayingi. Mayingi osinga zaya. Wawe zaya mo mawonsono, i momo vovelwa ko vo ndioyo muntu. Kena diaka muntu ambote ko. Ndioyo muntu, se antikristu kutu se kena. Osandi tu nlongi kakala mambu ma Nzambi, tala yani muntu. Mono muntu, nkitukidi wau kuma nki yatidi kuditona. Aveyi yavidisilwa. Aveyi mfwete vutuka mpasi vo mono yakudizaya. Yabaka e ngolo zina nkaka zeto bakala zau. Savo mfwete kudivutula muna wakala nkaka zeto mpasi vo yabaka e ngolo. Una kalaka kuko vo, yasamana kaka muna mpila yo beta kutulongela, yo kalaka muna mpila yena savo, e mpasi zikutuyantika, zikala yeto ntangu zawonsono, ke tulenda vanga kana ntumbu ko, ke tulenda vanga kana longa ko. O zuzi yatudidi momo kati kwa grupo, yovo kwa kati kwa buka, tala una uvangilwanga e longa, yovo e nzungu. Leko kia mpamba kwandi. Kansi o ndombe ke lendanga diaka vanga nzungu ko. Tala o tulenda vangila e motor. O kuna wavangilwanga e nzungu. O yatudidi muna Facebook. Tula yo ntoto argila. O yau ntoto wau, kwaku bekwiza bakilanga. Muna kwiza tunga ko vo batungidi e maquette ya motor. Kwaku Afrika tukanga argila, kuma ntoto wau unotula wo, watula e mbodi muna ntoto wau, o ntoto uzelokele, e sintu ke kina bavangidi, e maquette ya ena, ke ivangama ko. Mais o yeto ntoto tuna wau, unotula, watula maquette, watula na, ivangamene, e motor vangama, ivangama. Kansi yeto a ndombe, tuna mona nki, ke tulendanga vanga konso leko ko. Mais a nkaka zeto, bavanganga e nsengo, bavanganga e flecha, bavanganga leko yayingi, mpasi vo, bayele vangilanga e caça yo kwenda kunina e mbongo, bavanganga leko yayingi ya kwenda takudila e mbizi. Leko yayingi bavangidingi ya sengwa. Yeto twavila ke tulendanga diaka vanga leko ko. Kansi tutala ulolo wa zi doutores. Tusimba kudisanisina kaka, doutor fulano, ingénieur fulano, archbishop kingandi, savo, zi pastor, akaka kutu savo, e nkumbu bavazo soba ki pasteur, kisakidi e ngolo, okitukidi se mbanga nkolo. Ça veut dire garganta de Deus. Ya. Garganta de Deus. Simba kwenda vuni o wana ngani. Ye garganta aku yoyo, yovo e mbanga aku yoyo ya nkulu. Vo bakafioka ko tini. Savo, diodio, dina vo, tukota mu mvula mpa. Mvula 2020. E mvula yayi tufwete kuditona, o ndombe kaditona, kadizaya. Savo mvula ya kuditona. Kwa mpangi zame, mono ngina intwadisa buka kiaki. Kuluvovese vo, ovo ngita kuluvovesa vo, e yayi mvula yakituka mvula ya kuditona. Twadizaya. Twa nani twina. U nani wina. Twasikama. Mvula yoyo tuyantika o mbazi, mvula ya kuditona, ya kudizaya, e mpe ya sikama. Mpasi vo, kuvunwa diaka ko nge ndombe. Kuvunwa diaka ko, sikama, wadizaya. Wakatula o bubu wo wawonsono. E nswekameno zo zawonsono zasaka vo, a nossa nkadilu eto, ye mpanga zeto, zakituka zakwenda swekamena yo kwenda vangila o wantu o bi. No. Tusonga zo muna ndinga zeto, yeto ya yeto, mpasi vo twakala ye ngolo. Konso ndio zeye e nkadilu, e mpangilu, e ndilu, e titi, yovo makaya, mevanganga yeki, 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 manswekameno, ma ntuminu ya ndokeseno a mvula, ma ntwikilu za formigas, ma ntwikilu za ntumi, yovo nsongonia. Ma ntuminu za mwandazi. Za ofwete kala ye sikola, yo songa yo kwa wantu, kansi vo ke makadi manswekami ko, ke makwenda vangila wantu mpasi ko, kansi makala vo força yovo ngolo za yeto a ndombe, zilenda kala vo tulenda kudinwanina yo kuditanina. Twasoneka zo, mpasi vo twatangisa zo kwa wan'eto e ngangu zozo. Ke zikadi ngangu muna bi ko, mais zakala ngangu muna wete. Diodio vo, e mvula ya kuditona yo tuyantika o mbazi, i mvula ina vo, konso muntu kavanga e salu kiokio, yo kwenda mokena yo wantu, yo baka e ngangu zozo, yo songa zo kwa wantu, yo wena vo wana, muna mpila yambote ke muna vanga e mbi ko, ina vutukila diaka. Oyau bena vanga e avião. Ke loki kwandi ko. Oyau bena tula ona, ke loki kwandi ko. Kuma kele, oyeto tuna ye ngolo zozo za mwanda. Mbe tulenda nwana mpe ko vo, yo mabamba ngolo, mo mena vo, bena ye ngolo va munza. Una tuvova ko vo unu lumbu, o wantu beza kutunwanisa kuna nsi eto. Tukwabaki, tubatwikidi e nsongonia. Tubatwikidi e mbwingina. Tubatwikidi kinga. Na tukala ye ngolo zozo. Mbi zozo bayiza kututula vo, mpasi vo yeto, twavila o zayi, twakatula e nki ngindu zozo, zakituka se loki, zakituka vo se bi. Ke tulendi zo vangilanga vo muntu wizi kutunwanisa. Tala oku, oku Congo Démocratique, vita ya ngolo. Wantu bena fwa. Ke tulendi bakilanga e ngolo zozo muna tula zo, muna patika, mpasi vo e mindele miomio ye wantu bekwiza dia e kimvwama kieto, twakubakala vo ke balenda diaka ko. Twavabukidilwa kwa mambu ma Nzambi. Twasaka vo, owo ke luvangila ko, owo bi, owo Satana, owo kingandi, owo. Ale, wantu awonsono bavazaya bela ye ngangu zozo, bamene vasweka. Niko na kuvangila muna nsweki. Yovo muna mpila mbi. Muna diodio, mu mvula yayi ya kuditona, tudiantika o mbazi. Tukala ye ngangu, yo zibula o zayi weto, yo kuditala muna talatala. Ke tuvingila ko, wantu ankaka bakututwikilanga e nsaku a loso. O yeto tuna yo ntoto eto, unakala ovo, o nunu una ke bwisa e bundu. Kimenene, kivaikisi o manga, kivaikisi e loso, kivaikisi e mfulunta. Wa nge mwana dimoyo, nki olembi o sadila o ntoto wau, mpasi vo e nsaku a loso ke itukingi diaka ku Europa ko, ku Asia ko. Tuna ye pitilo ya. Wedi na vo e pitilo yoyo ke tulendanga ko tutala, tala ye fulu kinakala vo twakitula e pitilo yoyo inakala vo ilweke muna zinzo zeto yo muna makalu meto. Ifwete kwenda natwa muna nsi zankaka mbosi kutuvutulwa kuna mba yeto. Tukuditona. Yo tula o zayi weto, yo longa élite, ça veut dire, tuka muna wana fioti. Twakala ye zisikola zozo zakete, za ndongelo ya mambu meto, ya ma kinkulu kieto, muna wana. Tuka muna mavata meto, tukuditula ko mpasi vo, o momo tuzeye, twalonga mo kwa wana. Ke muna ndonga za mbi ko, mais muna ndonga za mbote. Bazaya e kinzambi kiau. Bazaya e ngolo zozo. Konso muntu una ke zaya zo, zakala vo, longoka zilonga muna zisikola tradicionais, so akala vo, o bi wo umonekanga, ukwenda vangila wantu e mpasi, ukatukidi. Kuma muna ntama, muna katuka muna kanda diangani, wenda muna kanda diangani wala vanga o bi. Kulendi ko. Vo bazeye vo, savo, traidor. Yovo, muntu ambi una muna kati kwa kanda dieno, ndio kotese ndioyo muntu. Kuma nki, o wantu awonso muna makanda mau, bakala balongwa muna kinkulu kiau. Bakala ye nkengedi miau. Bakala ye wantu a ngangu au. Wau tuna vo, wantu a ngangu, yoyo awonsono, bavaswekama. Yo muna makanda meto ya, bavaswekama. O bi ukatuka muna kanda edi, ulekota muna kanda edi, ukatuka muna kanda edi, ulekota muna kanda edi, ukatuka muna muntu, ulekota muna muntu. Sabu kitukidi kwandi nswekameno, nswekameno, nswekameno. Konso lekwa kia nswekameno, ke kikwendanga kwandi ko, ke kitomanga ko. Kikitukanga bi, wa bi mvimba. O momo mau mawonsono bekwenda vangilanga. E zi francs-maçons, zikwenda kaningi ti muna assemblée yau. Assemblée ya do povo, ya kwa ku nsi zazi. Bekwenda kotingi, yo kwenda samuna o momo bamwene muna mwanda, kwa wantu, kwa mfumu zau. I momo mekalanga vo, makatukidi muna mwanda, mele muna kinitu, mele muna mpangilu. Kuna kwa yau. O yeto mpe tulenda mo katula muna mwanda, mele muna mpangilu kwa wantu. Kansi muna lembi kuditona, yo bubililwa sempre, ntangu zawonso kwa zima pastor. Owo bi, owo Satana, owo kingandi, twakinu muna mpasi. Yakala lumbu kimosi, ntukidi mu voyage yakala, ntukidi ku França, ngina kwenda kuna Angola. Momo kati kwa nzila, no avião, avião turbulence, ça veut dire, yantikidi o nikuka, mais, yavwanda va mbela pastor. O pastor no wasimba sambu kimosi. Yo dila, ndikuve Nzambi, nzaza yayi, nge wavanga yo. Savo okidolo. Kila twalwaka kuna Bélgica, kuma mupepe wakala ukwa kutuka, twabaka ukwa kuti, twenda baka avião ya mpwena. Mupepe ye buyari yatuka kwa França yo kwenda kuna Belgique. Wawe turbulence. O tata watuko sambila, heureusement que fulu kiokio kia nkufi. Kina twalwaka ni kwa mundele, o mundele ndioyo, ndoki kena. O mundele diaka ndoki e? Ngiuvide pa pastor, o mundele diaka ndoki e? Ai, kedele ko kiaki savo. Mono muntu a ntima ukedi kwani savo. Ai, Nzambi kasadise mvimba. Eyo, eyo via utubaka tukwenda ikutunata ko Angola. Ke kadi mama mpile yoyo ko. Na nzila imvovese vo, nge tata pasteur, ukuditona. O mundele ndoki ke akwe? Ok. Kansi ke tukumbokelanga ndoki ko, lukumbokelanga o científico. Tecnologia e científica. A tecnologia. Altos conhecimentos. Ke wau ko, ki umbokelele ndoki. Maki, nzailu za nda kena zau. Kansi nge ndombe una kala ye nzailu za nda. Ku ciência diaka ko. Se u ndoki. U mbi. Ngeta. Muna diodio, tukuditona, mpasi twakatuka muna mpasi. Tukuditona, mpasi vo mvula yayi tudiantika, yakala vo mvula imosi, o ndombe kadizaya. Kakatuka muna bubu. Tufwete katuka muna bubu, a mama Nzambi, dodokolo diena. Mvutukidi diaka. 5000 ma mvula se tuina, okwa otukamene e misionari mayizila. Kansi e mpasi zina kudikila diaka, zakinu yo kudikila. Wau twasiamana kaka muna kadilu kia mpila yoyo. Okudiyuvula, wadizaya, waditona. Vo fwe nzala, kuna kwa yau zizila, kumaki, kuna kwa ku mu mpasi ko, o Yisu una yaku. Muna mabundu metu tuna mone mpasi, tuna kioka ye nzala. E fio fiakete kutu diaka tukalanga fia finzimbu, bisimba bongo kwandi diaka kaka kwa yau mapastor momo, bebakanga yo twika o wana oku nsi zazi za Mputu. O yau mpe una bekala fia yingi e nkilu kuna Mputu. Oyeno anlandi, luna konda kiye. Vo pasteur dieno tukidi ko ku Mputu, una kute kiye. Luyuvula, nge papa pasteur, nge kusalanga ko e nzimbu zozo wele kiyela ko ku Mputu, kwe bakidi zo? Onge pastor kusalanga ko e zo nzimbu otwikilanga o wana kuna Mputu, bekwenda tangilanga e sikola kingandi, kwe bakidi zo? Kansi to yeto twazizila. Kumaki o Yesu una yeto, ke tuna kweto mu mpasi ko, mu kiese kaka tuna kiau, kumaki ku zulu kweto tukwenda. O Nzambi makasi kekalanga mau e kemonanga ntangu zawonso tuna kunlomba. Ntangu zawonso tusimba kaza kaka yo lomba, Nzambi kutusadisa, Nzambi kutusadisa, Nzambi kutusadisa. O Nzambi ke kuwanga diaka sambu yeto yoyo ko, nkatu. Momo mabundu tukwenda kazilanga kweti yo dila. O Nzambi ke kutuwanga diaka ko. Mu kuma nki? O Nzambi seva kesevanga sa vo wana yoyo tala o mazowa. Yakubavana o moko, yakubavana o malu, yakubavana o mvovo, yakubavana yawonsono, kansi bena kundomba kaka. Nki wo kena kiau ova mbela? Mbe ivwa kwandi wo kena wau. Ki kelembi kudisadila, mpasi vo kakudikatula muna mpasi? Ki kelembi kunina e loso mpasi vo katwiki, kabaki, kafwenge nzala ko? Ki kelembi kunine dioko? Ki kelembi twelele bulu? Ki kelembi vangile e mpatu? Ki kelembi zelulile ntoto wowo wakituka vo se sengwa ya mfana? Kansi tukadi: Nzambi, Nzambi, Nzambi. O kwa mono bekwiza, kwa mono bekwiza kweyi? Vo mono ngina muna fulu yawonsono. I mwanda. Savo e sambu yoyo yaleka twayiza longwa, tukatula yo muna zayi wetu. Tukuditona. I vava ntsididi. Kiambote kieno. Nkotolo ambote mu mvula ya mpa kwa wantu awonsono, kwa mpangi zame zawonsono za buka kiaki kia Kongo. Kala ye ngolo, twaditona, twadizaya, twa nani twina, u nani wina, ukudiyuvulanga, nda kuditalanga vana talatala. Yako vo, wowo ngita tala, nani ngita mona? Mono, vo muntu ankaka? E ngina vava talatala, nani ngita mona? Nzambi e? E ngina vava talatala, nani ngita mona? Yisu e? Ovava ngina talatala, nani ngita mona? Satana e? Vo nge mosi uta kudimona muna talatala, wau ngita kudimweno, mono ngita vova. Alors, kudiyuvulanga. Vo mu nzala ngina, e kuma? Vo mu mpasi ngina, e kuma? Vo kilenda vanga, e kuma? Savo, mfwete kudivavila, mfwete sala, mpasi vo yakatuka muna mpasi zazi. Ngina zau. E diadi i mvovo wa mvula yayi wa ya mpa, tukota, tuditona, kudizaya, mpe sikama. Nge mwana Kongo, uditona, udizaya, wasikama, wakatuka muna bubu. Mpasi vo twavatumuna e nsi zeto. Ingeta, lusala kiambote. Se yavova muna português, muna kimputulukezo, kuma i ndinga yoyo a ngiyadi baiza yau, baiza kutoma kutuyadila. Mpasi vo, konso uma tuvova, konso uma tuvanga, oyau bamana vo bazayanga. Nde i ngindu zozo bakututudila zayi, mpasi vo bezidi ye ndinga zau, oyeto twakituka vo. Konso dio tuvanga dikitukidi se diau. Konso dio tuvova, oyau bamene vabaka. Wau mpe ke tuna ye mpila nkaka ko tufwete vanga. Ndonga ya mpangi zeto bena mu buka yeto. E ndinga zeto babazo vidisa. Ntete tumokena diaka yo yau, tufwete kwenda muna ndinga za nzenza. Muna diodio, se yavovela muna kimputulukezo, mpasi vo yamokena diaka yo wantu awonsono bena ke bevovanga e ndinga eto a Kikongo ko. Ingeta, lusala kiambote, mono mpangi eno, Tuzolana Siya, una vo ntwadisi a buka kiaki. Mvene diaka e mbote kwayingi kwa mama Joana de Freitas, yandi wina mpe diaka mosi una vatumuna e buka kieto. Mvene mbote kwayingi kwa papa Tony Yenga, una vo mosi wa ngolo una vatumuna e buka kieto. Mvene mbote kwayingi kwa papa Nzitusiana, yovo una mbatumunu ya buka kieto. Mvene mbote kwayingi kwa ndonga yayingi, i mpangi zame zawonsono zisalanga muna buka kiaki, mpasi vo twenda kuna ntwala. Ingeta. Toma sala kiambote kwa mpangi zeto zawonso zina muna buka yankaka diaka, mbote zeno. Tukala kintwadi, twakatula e mpambani, zoki zina kani mfunu ko kuna kwa yeto, twakala mosi, twadila sinde dimosi, twakalanga nsizi, twadila sinde dimosi. Mpasi vo e nsi eto ya Kongo yavatumuka. Una tukala ye ngindu za sakuvu, o yeto tukatwidi o bi muna zayi weto. O wambi tumwenanga ko vo muna Kongo ko tukilensa mo kwenda kuma nki mwazala ye ndoki, e ngindu zozo katuka zikatuka, o loso lweto kuna tukwenda lwakuta muna mazumbu meto. Una tukatula zo ngindu twabakotiswa kwa mabundu, za sakuvu kuna mavata meto, i kuna kuyadilanga o diabu Satanás, una tukatula zo, se twakala ye ngolo ye luve lwa kwenda talanga mavata meto. Kansi una tukala kaka ye ngindu zo zambi, ke tulenda vatumuna zunga yeto ko. Zunga yeto ikala kaka muna mpila ya lunima. Muna diodio, lusala kiambote kwa yeno awonsono, mbote zeno, mvula mbote, nkembelo za mbote, muna wolo dio zitu, ndwinu muna malembe, ndatinu a makalu muna malembe, ndiatilu muna malembe, nkinu muna malembe, wazaya o kudizitisa, mpasi vo o luzingu mfunu lwina. Mavimpi muna muntu mfunu mena. Muna ndwinu olenda kudivanga e mpasi, muna ndilu olenda kudivanga e mpasi, muna nkembelo zazi, muna ndiatilu olenda kudivanga e mpasi, muna ndatinu za makalu, vo nwini, balenda kudivanga e mpasi. Savo, nkotelo ya mbote mu mvula ya mpa, kwa yeto awonsono. Nzambi kakala yeto, ye akulu eto awonsono, ye mianda mia akulu miawonsono, konso wavova akulu eto bavovelenge ko vo lwenda, lwadiata tadi diwudika, lwavova diambu diwa mfumu ye nganga, konso dio luvanga divatumuka, konso dio luvova diwakana kwa makanda ye ndinga. Ingeta. Savo, Nzambi kakala yeto. Kiambote kieno.